Taátagbe Liasun ɔ́, axwe e mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn 7gɔ́ gbe ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó li wɛ hwenu, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖó mi ko nɔ sɔgbe dó mǐ wú. Lě e mi nɔ ɖo tógbé jí nú mǐ gbɔn é, mǐ lɔmɔ̌ mǐ ko nɔ ɖo agbǎgbé jí nú mi, bɔ xójánwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě ko zɛ hwɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ɖo alɔ mǐtɔn nú xláxlá kowun ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu lě tɔn. Matin Libre sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔnmɛ zǎnzǎn ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ é nyí ɖɔ è yi kpɔ́n gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ sɛ́n e ɖɔ nǔ kpó wěma e ɖɔ nǔ dó ali énɛ́ lɛ́ɛ nu ɔ́, nǔ wa nyi do, nǔ wlán nyi do kpódó nǔ ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ è ɖo ná fɛ́ kɔ́ sín wú dandandan bó bló ɖó, é má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é nɔ mɔ̌ é nylá ɖésú. Nɛ̌ è ka ná vɔ́ bló, bó vɔ́ nǔ tò ɖo ali mɔ̌kɔ́tɔn lě dó wɛ zɔ́n bɔ mɛɖaxó Raouf Affagnon éyɛ́ wlán nǔ sɛ́ dó hɔnyitɔ́ nɔ kpé nukún dó to tɛ́ntin xó wú ɖɔ mɛ jlé, è si nyikɔ bó yi kpɔ́n lobo fɛ́ kɔ́ sín wú bló ɖó ɔ́, é ná nyɔ́ nú gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí. Matin Libre ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín ali nɔ ma tunwun ɖɔ mɛ jlé ná yi xo bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo ɖé ɖo Croatie sín tomɛ xweyɛxwe a, bɔ yě yi dɔ̌n bɔ é gló ɖó wěma ɖé ɖé wú a? Hǔn hɔnyitɔ́ nɔ kpé nukún dó lɔ̌nyijǐ fɔ́n kan xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, Benoît Dato, é wá sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó ɖɔ xó nú yě ɖó nǔ e a ko ɖó nukún bó ná yi do tɔn nu bó bló, bɔ kpɛ a kpo ɔ́, è gbo dó nu nú we ɔ́, ma mɔ lě nɔ cí é a? Hǔn é zɔ́n bɔ mɛɖaxó ɔ́, é jínjɔ́n ayǐ kpó yě kpó bó ɖɔ xó nú yě, bó gɔ́ kɔ́ nú yě, lě e sixú ɖɔ gbɔn é wá yi tɔn, é wá do mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, nɔ ye Nathalie Hounvo Yekpe éyɛ́ din ɔ́, è ɖó wuntun mɛ, è ɖó wuntun, yovó to sín to ɔ́ wɛ ɖó wuntun, bɔ wuntun ɖó mɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Chevalier des Arts et des Lettres ɔ́, é wɛ yovó to ɔ́ é ɖó e. É xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌ wa nɔ yɔ tɔn ɖo hwɛndo mǐtɔn sín ali nu, nǔnywɛ́ dodo mǐtɔn lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, é fán hwɛn kpo ɖésú titewungbe bó tá zogbɛ́n ɖ'é jí nɛ́, mi ma mɔ a? Nǔnywɛ́ wa ɖěvo ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jlé mɔ jangin sɔ́ dó wa ná ɖo tomɛ ɔ́, GDIZ ɔ́ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ é nyí ɖɔ è yi kpɔ́n mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ nɔ sɔ́ ɖ'ayǐ mɔ ɖo nǔ wa ná wɛ, mɔ ɖo nǔ gěgé bló wɛ ɔ́, gǔdo tɔn nǔ gěgé tíin, bó nɔ ɖyɔ́ ɖésú dódódódó mɛ bɔ mɛɖé mɛɖé ka ɖo fínɛ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ nɛ́. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, Romuald Wadagni é yi Mauritanie sín to ɔ́ mɛ, é yi mɔ togán Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, bɔ é kpó é kpán ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó Benɛ́ kpó Mauritanie kpó din ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖě è ná sixú nɔ bú bó wa nǔ bɔ nukɔn é ná tíin, bɔ to we lɛ́ɛ ɔ́ sín toví lɛ́ɛ bǐ xwíí yě ná gbɔ fin ɖo ali gěgé nu ɔ́, yě ko ɖe afɔ énɛ́ ɔ́ mɛ. Akwɛ́sɛ́xwétɛn sín ali nu ɔ́, mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jlé, UBA éyɛ́ din ɔ́, Tony Elumelu é byɔ́ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ, Emmanuel N. Nnorom é wɛ è sɔ́ din, bɔ é ná nyí gǎn ɖo fínɛ́ bó nyí PCA mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, bɔ azɔ̌ é ná gbɛ kan d'é nu ɖésú titewungbe. Xwekpéxwenu 52gɔ́, yěɖɛɛ yě nyí ɖuɖutɔ́ ɖo Saint Jean Baptiste, yɛhwe Jean Baptiste tɔn ɖo Kútɔ́nu, yɛhwenɔxwé do énɛ́ ɔ́, yě mɛ yi ma to fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖu xwekpéxwenu énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ é jɛ hungbe lo jɛ gangbe ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, bɔ xójánwéma ɖésú yi do tɔn mɛ bó se. Fraternité lɔ wá éhɔnmɛ, bó wá mɔ lě e Benɛ́ to mǐtɔn kpódó Mauritanie sín to ɔ́ kpó ɔ́ xózóxózó jínjɔ́n ayǐ bó to nǔ dó nukɔn ɔ́, yě ko ɖo énɛ́ bló wɛ. Hwenu e Romuald Wadagni é yi dɔ̌n bó jínjɔ́n ayǐ kpó togán énɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, é ɖe yɛ tɔn bó sɔ́ ɖó xwɛ tɔn jí gblangun éhɔnmɛ, bó tɛ lɛ́ ɖe yɛ ɖěvo ɖó aga la bó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, sɔ́ kɛ́tɛ́kɛ́tɛ́ lǎkúnmí jí wɛ mɛɖaxó ɔ́ é zɔn ɖɔhun wɛ cí mɛ, ɖɔ Romuald Wadagni ɖe afɔ ɖaxó énɛ́ ɔ́ ɖésú titewungbe bɔ é nyɔ́, bɔ é ka yí jǒnɔ tɔn lě e é jɛ xá gbɔn é. Ɖɛ̌mɛnúgbɔn ɔ́ sín agbasá ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Louis Vlavonou, éyɛ́ ma ɖɔ jlé fí e mi wa azɔ̌ ɖo ɖɛ̌mɛnúgbɔn gbasá jɛ fínɛ́ ɔ́, é kpé a. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mɛ e ná nɔ tɛn tɔn mɛ din é, mɛɖaxó François Olawalé Sibili, éyɛ́ din ɔ́, è ko ɖo te kpɔ́n ɖo ɖɛ̌mɛnúgbɔn ɔ́ sín agbasá, ɖó é wɛ bɔ dó mɛɖaxó ɔ́ wú ɖo wěma jí nɛ́. Fraternité é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. La Boussole éhɔnmɛ tɔn tɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ ɖé nǔgbó wɛ, Nouakchott kpódó Kútɔ́nu kpó din ɔ́, yě toxo we nɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nǔ wa ɖó kpɔ́ gěgé tíin bɔ mǐ ná sixú bló din ɖo gǎnɖuɖu sín ali nu, bɔ é xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé jiɖiɖe kpódó bǔ nɔ lobo wa nǔ ɖó kpɔ́ kpó ɔ́, é dó ɖɔ do ɖésú titewungbe din ɖo toxo we nɛ́ lɛ́ɛ sín tɛ́ntin. La Boussole ɖokpó ɔ́, é lɛ́ wá ɖɔ xó, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé lě Vlavonou é bló gbɔn é ɔ́ xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé akpáxwé ɖěvo sú, bɔ ɖěvo ná bɛ́. Ɖěvo e ɖo ná bɛ́ wɛ é ɔ́, é ná nyí Sénat yaɖéyaɖé e é ná zán gěde din é nɛ́. François Olawalé Silibi éyɛ́ din ɔ́, é ná yi ɖyɔ́ ɖo ɖɛ̌mɛnúgbɔn ɔ́ sín agbasá dɔ̌n ló. Le Chasseur Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é kplá mǐ sɔ́ wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, BEPC xweyɛxwe tɔn, vǐ lɛ́ɛ ma dín kákáká bɔ gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, yě dín yi 64 jɛ jí a? É xlɛ́ kpo ɖɔ mɛ jlé lě e ba gbɔn é ɔ́, é sɔ́ yi mɔ̌ ǎ, bɔ é zɔ́n lɔ bɔ hɔnyitɔ́ Clément Kouchadé byɔ̌byɔ́ kpo ɖɔ mɛ ganjí wɛ nyí ɔ́, sinkɔn ɖó ná hú mɔ̌ bɔ nukɔn yi ɖó ná tíin, hǔn è lɛ́ vɔ́ fɛ, bó yi kpɔ́n nǔ e wɛ zɔ́n é ló. Chasseur Info wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Le Matinal fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn, nɔví nɔ bú lobo wa azɔ̌, Romuald Wadagni mɔ ɖɔ lé Mauritanie sín to ɔ́ kpó Benɛ́ to ɔ́ kpó jɛ akɔ ɖó kpɔ́ bónú nǔ wa ɖó kpɔ́ e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ná sixú ɖó nukɔn yi ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mɛɖaxó é ɖe afɔ énɛ́ ɔ́. Ayǐjayǐ ɖó ná tíin, gbekplé gbekplé mɛ è ɖó ná wa azɔ̌. Xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ è kɛ nu dó ɖo fínɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Le Matinal é wɛ fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe bó ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná sɔ́ L'Éclaireur, L'Éclaireur é xɔ́mɛtɔn étɔn ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ nǔ e wa atɔ́ɔ́ngɔ́ è sɔ́ ɖó te, bɔ yě mɛ ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɖo Garde nationale é ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yě ɖu bɔ é jɛ hǔngbe bó jɛ gangbé mɛ, bɔ é xlɛ́ kpɔ́n nú yě bó nínɔ ɖo ahwanzɔ́wa sín ali nu ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖésú titewungbe, bɔ L'Éclaireur é xɔ́mɛtɔn étɔn ɔ́, é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Tabaru é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, lě ɖě è sɔ́ Robert Gbian, bɔ é ná yi jínjɔ́n ayǐ ɖo Sénat sín agba ɔ́ sá dɔ̌n é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé Bembèrèkè kpódó gǎn sɔ́xa tɛ́nwegɔ́ ɔ́ mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, yě bǐ xwíí nɔ kpɔ́ lobo dó gbe mɛɖé mɛɖé mɛ, bɔ yě kpódó tokpɔnlagán Moussa Lafia kpó ɔ́, é víví yě ɖésú titewungbe bɔ yě ɖe xlɛ́ mɛ ɖaxó ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Emblème du jour, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Joseph Djogbénou, é wɛ nyí UPR sín nukɔntɔ́ é, éyɛ́ din ɔ́, mɛ è sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖó azinkpo ɖé ɖé jí ɖo tají ɔ́, tokpɔnlagán lɛ́ɛ, tokpɔnlavígán lɛ́ɛ kpódó káká wá dokɔ kpó ɔ́, nɛ̌ é ka ná wá gbɔn, bɔ azɔ̌ ná xwísé, bó jínjɔ́n ayǐ titewungbe bɔ nukɔn yi ná tíin bɔ è nǎ mɔ sínkɔn ɖagbe ɔ́ wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe ɔ́, bɔ Sénat din ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, é ná zán gěgé zán ɖé. Lo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, mɛ̌ ka ɖo gǎn tɔn ná nyí? Nǔkanbyɔ́ xwé ɔ́, vɔvɔ tɔn wɛ L'Emblème du jour é sɔ́ ɖó fí, bó ɖe yɛ ɖó fí ɖó kplé jí lé mɛ̌ ka ɖó tɛn énɛ́ mɛ ná nɔ é gblangun ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Nǔkanbyɔ́ xwé ɔ́ wɛ ɖo fí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Nouvelle Génération, é xɔ́mɛtɔn étɔn é mɔ ɖɔ mɛ jlé Wadagni din ɔ́, nɛ̌ é ná bló gbɔn káká bɔ Kútɔ́nú kpó Mauritanie kpó ɖo nǔwakɔ́tɔn nǔwa lɛ́ɛ ɔ́, é ná sixú ɖó nukɔn yi, bɔ nukɔn yi ɖésú ná tíin ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é ɖo wezun tɔn jí ɖésú é. L'Affiche du jour, é lɔmɔ̌ wá ɖɔ xó ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ mɛ jí. É ɖɔ nú nǔwaɖókpɔ́ ɔ́, é kó ɖo fífá wɛ dɔɔdɔɔ ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ wá yi xu zo dó din, bɔ nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ jɔhɔn yaɖéyaɖé ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ jɛ nyinyi jí ɖésú ɖo to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín tɛ́ntin kpódó Benɛ́ to mǐtɔn kpó. L'Affiche du jour, é xɔ́mɛtɔn étɔn é ɔ́, é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná sɔ́ First Info, First Info ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ lé è yi kan xó byɔ́ mɛ ɖaxó Omer Saïdi, ó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé lě e Romuald Wadagni ɖo nǔ wa gbɔn wɛ bɔ è ɖo kpínkpɔ́n wɛ xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jí é cí nǔ ɖɔ mǐ ko ɖo azɔn ɖé jɛ wɛ ɖ'ayǐ bɔ é byɔ́ ɖɔ lé mɛɖé ɖó ná wá bó ná zɛ fí ɔ́ bó ná bló ɖó bó ná xú dó bɔ é ná sixú nyɔ́. Hǔn azɔ̌ mɔ̌hun ɖɔhun é wɛ Romuald Wadagni é ɖo wa nú Benɛ́ to mǐtɔn wɛ bɔ fí e ko gbán ɖ'ayǐ é, fí e sixú zɛ bó ɖe ajigán sín mɛ é ɔ́, é ɖo bǐ xwíí bló mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn First Info é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá Matin Libre é xɔ́mɛtɔn étɔn é jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É sɔ́ ɖo xwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Romuald Wadagni é yi Mauritanie sín to ɔ́ mɛ nǔgbó, é yi mɔ togán Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani kpékpan jínjɔ́n ayǐ, ayǐjayǐ xó, nukɔn yi xó, gbekplé gbekplé mɛ bó nɔ kpɔ́ bó wa nǔ bɔ nukɔn yi tíin ɔ́, yě ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó è ɖó ná wa azɔ̌ nú to we lɛ́ɛ bɔ toví lɛ́ɛ ɖó ná gbɔ fín. Hǔn lě è nǎ bló gbɔn bɔ nukɔn yi ná tíin, yě ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Akwɛ́sɛ́xwétɛn sín ali nu ɔ́, Emmanuel Nnorom é wɛ è sɔ́ din bɔ é ná nɔ nukɔn ná ɖó gbɛ̌ta e nyí akwɛ́sɛ́xwétɛn UBA tɔn, Tony Elumelu é byɔ́ gbɔjɛ́ tɔn ɖaxó ɔ́ mɛ. Gbɔjɛ́ ɖaxó wɛ. Axwégbé xwenu wɛ, bó nyí kanɖé wěgɔ́ bɔ é jɛ nyí ɖuɖu tɔn ɖo yɛhwenɔ yɛhwexwé do yɛhwe Jean Baptiste tɔn mɛ ɖo Kútɔ́nú, yě mɛ e Maati ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo xwegbé xwenu énɛ́ ɔ́ kó nyí ka yětɔn, ɖó è wa azɔ̌ káká nú toví lɛ́ɛ jɛ fínɛ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, é wɛ ná gbɔ fín nɛ́ nya, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre lɛ́ ɖɔ xó dó gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí é, sɛ́n e sixú ɖɔ nǔ dó ali énɛ́ lɛ́ɛ nu é. Gbeta e è sixú sɔ́ é, wěma tɛnmɛ tɛnmɛ ɖɔ nǔ dó ali énɛ́ lɛ́ɛ nu é ɔ́, nǔwanyido ɖé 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 mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ Raouf Afagnon éyɛ́ mɔ hɔnyitɔ́ bó wlán wěma, bó sɔ́ sɛ́dó, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún to tɛ́ntin xó é, mi sixú kpɔ́n nǔ dó fínɛ́, vɔ́ nǔ gěgé bló ɖó ɔ́, é ná nyɔ́ mɛ. Yě ɖɛ kó ɖó nukún ɖuɖéjí ɖo Croatie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, yě mɛ nyɔ̌nu agoojiye mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo e nyí dame handball beach bɔ è nǎ yi bló ɖo Croatie. Xwé xwé é gló bɔ yě wá xwé ɔ́, Benoît Dato, hɔnyitɔ́ énɛ́ ɔ́, é gbɔ jínjɔ́n ayǐ kpó yě kpó, bó gɔ́ kɔ́ nú yě, bó ɖo xó ɖé xó ɖé ɖɔ bó nɔ ayi mǐtɔn ní vɛ́ jɛ ayǐ, ɖó xwe ɖěvo nu ɖ'ayǐ, nǔnywɛ́ dodó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nɔ e Nathalie Hounvo Yèkpè, é nɔ sɔ́ ɖó ajǒ ɖésú lé do wɛ zɔ́n, káká bɔ é fán hwɛ̌n kpó bɔ yovótómɛ din ɔ́, wuntun ɖó mɛ e jɛ xá yě ɖó nɔ yi ɔ́ ɖésú titewungbe. Nɔ jangin sɔ́ dó wa nǔ ná ɖo tomɛ ɔ́, è kpɔ́n káká gǔdo fínɛ́ mɛ, mɛɖé mɛɖé jɛ́n fínɛ́ bó ka ɖo azɔ̌ wa wɛ a, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ gěgé kó ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ ɔ́, é xɔ́n mi ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi, yɛ jɛ́n mǐ kó ɖe nɛ́. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ má wá sɔ yě ná hɔn é ɔ́, mǐ ná kpé é yi sɔ.